Atumunak iuni ŋes da nepeta akuata anyunyura na da ituŋa, otupitete ejautene lo da eponi ikamunere kesi nepe kede igalin iarei, osote da aba ikamun, kede da iboro lu da eomitai ebe erai lem lu itosomaete kesi, kanu da asuronokina ituŋa nepe kede akoko ituŋa aiboisio nu da egelegela. Lu iuni ŋes da epon da ikamakin Bazaar Cell, orai Bazaar Ward, da ne ko Kumi Municipality. Aitei kede akelesia nako Saint Paul, orai da adem do otogo lo da ajotoete kesi ne da epon da ikamunere. Amuka nu da ikiari nepe kede emakasi lo da epedori aitub da acuma, aimoriarit ilaceta nepe kede akopira na da esubit bala na da ipolisi na da ebala ebe erai lem aticepak lu iboro lu da itukurianita lu ituŋa. Koleje idumuni rumours, utabara itama aŋicanar ber epol elosioto idwe lu erai ikokolak lu isapa oka atumunak lu. Na ipedoro so ajenun be erai na confirm ŋabeit be isomaete idwe lu mejoka. Toni kapa ne ikamuna so iboro lu epo. Ikamuni igalin, ikamu keda amuka da nu ajore lu lem enapiono keda akopira. So da adopet asukan ojoilan na ekokotai. Lem oponi limonokinos teso ibala so be mam kosa iŋicun be erai abeit keda idules. Konye lo ijan so abeit. Eja asuat aŋin, erai amagalo na etuba asua. Tone esubit na ekek da lo ebat lo apoti da epedora aitub. Dio ebaut kere etuba, dio asua da kere etub. So iget sa lo sek otoma osite na ejai igalin. Bobo buni bo de kim okap abilare be opposite da aboisit na ekamuna so lu. Abilete emission, aŋar iboro lu akelesia. So obuni da ekiŋok ŋon ekeri da airimun amanut adol ni ijai so, adol so ainom eriport polis. Ta abuni aidar sa emotoka, na abuni alemun so kede ejakait lo, ejakait ne ekokote igalin. Epol akoko oward kosi noi. Ituŋa noi nu apu kede ya oŋino, kede nikulepek nu o Bazaar neni. Nu eluŋianu ne ebe ikoku nu kesi tomenyete so nu o Bazaar. Iboro nu egitigita, aituk, akinei, ikulukulun, toni ipikipikin. Dis iboro mam kesi eseete, dis iboro nu edumete kesi, eyaŋarete kesi. Ekamaro kesi ojok ewenio da, konye apaarasia adis alomutu bobo tuŋa ŋu. Ilipit kwana apugan aŋarakin iso. Peter Michael Okoed, lo da epolokinit Ikristiano lu da omission loko Saint Paul Catholic Parish, ŋes da abala da ebe karai da emission mam konye ikokolak lu da ideuntos. Naarai nepetai aiwalaret na bian ŋes da ebalare ebe apon da ituŋa lu da mam ejenuna obelakinos osote da aibil ewaya, osote da akokoar itakin iuni ejai ice iboro lu da okokoaritos isabiti lu okau. Ikokolak lu ejaas within town ne, kesi bian epotu akokoar itakin iuni, kainyekin itakin odidik. Kosoete bobo kes adakar asigiri ŋina epeere ŋicomok, ŋin da edakarito. Tama so aibwap kede polis, idumu so be etubitos ewaya, kuliarete otoma adakar iboro ŋul. Konye bobo isabit iarei kau, akokoat obatakin ikanyarei, keda akokorei auni, keda abo na iŋarakit lem so airem akipi. Egali iŋarak so airem akipi. Sapolo kede iboro ŋul kes lu bere akokoata lem ikokolak lu. Ani tama aibwap atakanut lu bere suspects, just opposite kede akelesia. Akiro nu esiriaŋ eoŋ noi, naarai abu eoŋ ne anu amoikin koka aiboisit Kumi Girls ŋin. Adumuni eoŋ akiro ŋun ane, ebaki ekokoto omission. Eoŋ da bo do eoŋ akuan, eoŋ bo asunya esibere so adol, adol eoŋ ne airiamun ekiŋok. Abu ekiŋok, just opposite nepene, etogo ŋol iduce ilimitai. Iboro lu edemanari ituŋa, ipikipikin, igalin, iboro igali, ŋun meere iboro egali. Apolokec ebe mam etogo ŋol ewaara, ikoto polis ereik asomun otogo ŋolo, ido olemuni ituŋa lu ejaasi ne, mam erai lu ewaara. Konye ikoto iboro nen John Stephen Adoli ediope kotoma lu da apotu ipolisin eyuutu, ŋes da icamunit obala da ebe ikamakinitai egali nakanin ke da ebala da ebe opaper ke lo emaikinit Odeke ŋes da ebuenakinit ŋes kanu agwelar sodi ŋes da atia etosom ediope. 2023 ŋes abutore eoŋ olapa lo 12. Akiro nu egali. Ikamutai na ejai eoŋ ebe ekokotai, ebe ke ejai ekite. Epedori aipegin arai ekamutai akanin ka. Ituŋa kes da ineritos otoma omisio kec itoronitos isapa lu, kanu da aicebokina akoko. Konye itakadikina sana anu akoko. Lolo mam adaun aujai kupunya abakak ebe ekokotai. Isapa lu na isoma erai akoko igali. Aitis da ituŋa iridikina kwape osomai ŋina. Idaranakin ituŋa ibuŋa, kwa elimoro kes anu atuk sana. So erai da ositor so ne, erai sana ŋi teacher, erai risk. Okudok na ya tabo ma tubora arai mam. Konye ikosi itogo ikoku arai da kojokan konokono ikoku arai egela, ne mam responsible da ajalakin lo, da ajalakin loapol eyaŋarete lo ikonai. Aiŋar sports bike kita ekosi da etubor arai erai apaaran erai atubor amugogo. So itikarikina sana aiboisio jana. Icerete eja amana oja di cenu epote eja na rese eja na. Ipolisin kesi da itokogoŋoritos obalas da ebe lu da iuni ŋesi da bere ejaas akanin kec ido da aiŋic kopana ŋesi da adautu kes adoikin. Ido lu kesi da epote aitodun ajenanut na da amuka nu ikiari nu da ititosi kesi ka iboro ice lu da ikamunitere kesi. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.